كان يريد الحياة الدنيا وزينتها. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Ha ni duo ayat, ibu-ibu, ayoh-ayoh side penonton sekalie. Apo maksud daripado duo ayat ni? Tuhe dok cerito ore yang mengejarke kedunioe semato-mato. Ha, bilo dio mati esok ni, Allahu Akbar. Takdok gapo sekaro, takdok gapo sekaro. Tidok ado balase kebaike dio di akhirat esok. Sehinggo Tuhe royak tu apo yang mu dok usaho di dunio dulu tak terpaka gapo sekaro habuk. Tak terpaka, tak jadi. Oh, kito ingat kato banyok doh. Ha ni hari kematie kito ni. Hari kematie kito, hari kito hile di dunio ni. Hari ore usung kito gi kubur ni. Allah, masuk kubur tengok takdok gapo sekaro. Allah lah ore ni. Nasib tak beruntung royak. Ha ni Tuhe dok ceritonyo. Tengok Tuhe kato ni, "من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها." Sapo-sapo sajo yang hidup mau kedunioe. Sapo-sapo nok-nok ke dunio sajo. Takdok paling tengok ke akhirat. Pagi pete cari dunio, akhirat letok balik belake. Ha ni keadae nok royak tau, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ni Tuhe royak sendiri dale Qure ni. Ambo tulong sapa, ambo tulong menerangke apo yang Allah Ta'ala cerito. Ha ni Tuhe kato, sapo-sapo sajo yang hidup mau kedunioe. Tuhe kato. Tuhe kato guano lagi, نوف إليهم أعمالهم فيها. Tengok Tuhe kato, Allah, comel Tuhe kato. نوف إليهم أعمالهم فيها. Mako sesungguhnyo Allah Ta'ala ake bui sempurno kehendoknyo. Jadi Tuhe royak takpo, mu nok dunio pun takpo. Aku bui, aku bui, buke aku tak bui dok. Ni Tuhe royak sendiri doh dale Qure ni. Sebab tu kito tengok hari ni ke. Oh, sepatutnyo Tuhe bui ore hok dok gi sejid yo lah. Kerano dio padu pado akhirat. Patutnyo Tuhe saye nok ore gi sejid, ore suko wak khairat, wak kebaike. Dok. Tuhe royak doh. Sapo dio kejar kedunioe, sapo dio nok hidup kedunioe, Tuhe royak doh. Aku sempurno. Ha, aku sempurnoke amale-amale kamu hok mu dok sat ni tu di dale dunio ni. نوف إليهم أعمالهم فيها. Ha tu. Mako Allah Ta'ala ake beri sempurno kehendoknyo. Ha tu. Lepah tu Tuhe kato pulok, وهم فيها لا يبخسون. Ha tu. Ore tu yang duduk di dunio ni, ha tu, ore hok dok kejar cari dunio ni, لا يبخسون. Tuhe kato, aku tak bui rugi, aku tak bui rugi. Aku bui, takpo, tak bose. Aku bui sempurno. Mu nok gapo, ambik lah, ambik lah, ambik lah. Ha, sebab tu kito tengok di hari ni, ore cari dunio ni kayo sungguh, kayo, kayo, kayo. Cubo tengok ore. Neh, hok halal samo teloh doh. Cari denge caro halal tu samo teloh doh, Tuhe bui. Hok caro hare pun Tuhe bui. Kayo, kayo, kayo. Tuhe royak doh. Ha, doh mu nok dunio sangat ko, aku bui, aku bui, aku sempurno, takpo, tak rugi, tak rugi. Oh, takdok rugi, takdok rugi, takdok gapo. Aku bui, aku bui, aku bui. Ha, Tuhe royak doh. Sebab tu kito tengok ore ni, buke ore Isle sajo, ore Melayu sajo. Ore asing pun demikie lah. Ore yang tak berime kepado Allah Ta'ala, kayo rayo, sene-lene nok royak tu. Bahgio hidup, Tuhe bui kehendok-kehendok yang kito mau hidup di dunio ni. Ha, walaupun kito kejar dunio semato-mato dunio. Ha ni cubo tengok, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ha ni nok royak. Tak keno here kito. Sepatut tengok Allah, Tuhe kesie lah ore tu, susohnyo dio. Oh, dok gi sejid sokmo, buat khairat sokmo, suko zikir lah, baco Qure dio. Tapi Tuhe sesok yo. Tengok Tuhe. Tuhe, tengok. Ha tu. Ni Tuhe royak siap doh. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها. Sapo-sapo yang nok-nok kepado dunio, وزينتها, dan perhiase dunio. Perhiase dunio. Apo perhiase dunio? Bendo yang mencomelke dunio, bendo jangok dunio. Tak sempurno kito hidup dunio ni, keno ado lah perhiase dio. Apo perhiase dunio? Duit, pitih, kekayae. Ado kereto baru, ado rumoh baru, ado kebun banyok, ado gapo segalo-galo. Ha, dio tak dok padu ko akhirat. Tuhe kato, aku bui, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Nescayo aku sempurnoke apo sajo kehendok-kehendokmu, amale-amale perbuate kamu di dale dunio ni. Wa hum fiha la yubkhasun, padahal mereko itu dale dunio ni la yubkhasun, tidok rugi. Allah Taala tok merugike ore ni. Mano buleh dapat kehendok-kehendok dio. Ha, tengok hari ni kito tengok. Ha, ore semato-mato dunio tok padu ko akhirat. Ha, hidup, hidup. Bahke dio lebih kayo daripado manusio ye berime kepado Allah Taala. Ha, lebih apo ni, lebih kayo, lebih sene, lebih apo. Cukup, nok royak tu. Tapi tue tak dok padu ni. Paka seluar kerat. Oh, tok padu ko jemaah, tok padu ko semaye, tok padu ko berzikir, tak dok kecek langsung tete akhirat. Seolah-olah dio tokse mati hidup dunio ni. Aha, deh. Rambut hube gi bubuh hina. Rambut hube buh hina hite pulok. Ha, 80 doh tapi napok mudo lagi, tak dok hube seurat. Ha, mace-mace nok royak tu. Ha ni nok royak tu, Tuhe royak dale Quran doh. Ha, ni. Ha ni ambo cerito, Allah Taala dok cerito. Supayo kito pakat tahu belako kato gening Allah Taala doh royak doh. Ha, sebab tu kito tok keno here doh. Nah, sepatutnyo Allah Taala keno kepado ore rajin buat ama lah. Dok. Sebaliknyo ore buat ama ni puloknyo dok batuk yo. Gi buat ama, gi mesjid, gi mano batuk keh, keh, keh. Kacau gi sejid jugo betukak, sakit lutut pun. Tengok. Allah, tak dok berah nok make, tak dok nasi nok make, tak dok lauk nok make pun tak po. Tengok tu. Allah, ore tok padu tu gak weh, denge sega dega tengok. Cubo tengok hari ni. Neh, demikie ore kejar dunio nok royak tu. Ha, denge gemuk, denge lalu, denge sihat, tok pernoh sakit. Cubo tengok. Ha, tue tak dok semaye apo. Bilo ore be Magrib, ha, mulo kerijo dio pun. Ha, bilo ore be Subuh, mulo tidur lah dio pun. Ha, cubo tengok. Tak dok semaye be apo, tapi sihat lah. Peluh ceruk, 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 ceruk. Hok dok gi sejid tu, batuk lekeh, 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 sekeh sokmo. Ha, ni keadae dio, Tuhe buat manusio ni. Hanyo cerdik bodoh kito lah. Mako Tuhe kato pulo. Tuhe kato, "Ulaika allazina laisa lahum fil akhirati illan nar." Ha, ni jawape dio ni. Tuhe royak lah ore mace ni ni. Ore semace ni dio hidup tu dunio ni tak dok paling tengok kepado akhirat. Mace mano Tuhe kato? Ulaika allazina laisa lahum fil akhirati illan nar. Ore-ore tu ni, ore hok kejar dunio semato-mato ni, hok dok cari ko dunio, kehidupe, kesenange dunio ni. Allazina laisa lahum fil akhirati illan nar. Iyolah ore-ore ye tidok dapat di akhirat esok melainke, illan nar, melainke nerako, itu Tuhe kato. Ore ni di akhirat esok tak dok balase dio melainke nerako. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, Tuhe royak siap doh. Ha ni nok royak. Biarlah kito. Sebab tu susoh ko, payoh ko, gapo ko, nok royak tu sakit ko, kito ni keno tebeng denge akhirat. Keno tebeng akhirat. Ha ni Tuhe royak kemewohe manusio hidup dunio. Ore ye selalu kejar ko dunio, cari kemewohe, terlupo kepado akhirat. Tuhe royak, tak dok di akhirat esok melainke nerako yo. Melainke nerako. Dio ake dapat balase Allah Taala nerako. Tuhe royak siap doh nerako, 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 nerako. Tak dok kiro ore Nayu ko, ore buke Nayu ko, tak dok kiro. Ha ni Tuhe royak siap-siap doh. Ha, lebih-lebih lagi nok royak tu ore ye tok berime kepado Allah Taala. Ha, tu tere-tere doh. Ha, ni. Ha ni Tuhe tok pilih ore dok. Tuhe royak doh. Ha, tu. Lepah tu, hok yo dok buat selamo kening di dunio ni. Hok yo dok buat selamo kening di dunio ni. Tuhe kato, "Wa habita ma sana'u fiha." Wa habita ma sana'u fiha. Ha, tu. Dan gugurlah bare ye dio dok buat selamo kening di dale dunio. Ha, Tuhe kato gugurlah, tok terpaka lah ma sana'u fiha, bare ye dio dok buat di dunio selamo kening ni. Hok dio dok usaho buat kerijo, kerijo buat dio di dunio ni selamo kening ni. Wa batilum ma kanu ya'malun. Dan batil. Apo batil? Tok terpaka. Aha, tok terpaka lah ma kanu ya'malun, ake bare ye adolah mereko itu berbuatnyo dulu. Apo hok yo buat di dunio ni, apo panggil? Apo panggil tok terpaka, batil, batil, batil. Ha, mace kito semaye tu lah. Oh, semaye mu ni bata doh, bata doh. Tok terpaka lah semaye tu. Ha, maksudnyo tok laku di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ha, di akhirat lagi ake date ni, tidok ado habue dio doh. Segalo amale ye dio kerijo di dunio dulu ni, sebelum dio mati tu, tidok ado kegunae apo-apo. Hanyo peri-peri sajo. Peri-peri sajo nok royak tu. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak kato. Ni supo mace lah kito tengok. Harto kito yang tak bejaso denge akherat ni, walau habih beratuh-ratuh ribu sekalipun, tak dok guno di akherat esok. Ha, tu. Tak dok guno di akherat esok, nok royak tu. Nah, cubo kito tengok. Kito bagi tengok harto yang kito ado di hari ni. Ambo demo supo lah. Nah, buke ambo cerito demo sajo doh, ambo pun demikie. Nah, kito beli kereto ni berapo ratuh ribu sebute-sebute, nok royak. Sebiji-sebiji kereto ni berapo ratuh ribu. Bejuto. Bejuto lebih, 3 juto, 4 juto belalana. Adokoh kito wak masjid habih sebanyok tu? Ha, ni kito banding tengok tu. Ha, tu. Situ kito reti tengok doh. Ha, nok wak sejik, nok wi habih 100,000, 200,000 sore ni. Tak napok, tak napok. Allahu Akbar. Tak napok, tak napok. Hok nok wi 300 doh tu, wi 100 jo. Hok nok wi 100, wi 20 kok jo. Tengok beraso saye. Sedangke beli kereto asure, nok royak, nok wi habih tu 6 tahun asure kereto tu bejuto. Belah-belah ribu sebule, nok royak tu. Tapi cari buleh, cari buleh. Tak dok keruk, tak dok gapo. Tapi dio wak sejik, Allahu Akbar. Hasil ni kito banding tengok hari ni ni. Ha ni ore, kito tengok ore kito yang buat kherak, yang buat kherak, ado buat kherak doh. Tapi perbandinge, perbezoe di antaro kito buat kherak, ha, denge kito beli bendo-bendo yang kito ingin saat ni tu, bezo teruk. Satunyo hok kito beli, hok kito nok ni ikhlas. Ikhlas lah, hati dio nok lamo doh ketak, ketak, ketak. Allah, ikhlas denge bendo tu kito beli. Tapi bilo kito nok kherak sejik ni ko, Allah, payoh, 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 payoh. Ha ni. Ha, sebab tu ambo dok cerito di lain-lain tepak pun gitulah. Neh, cubo kito renung tengok. Cubo samo-samo kito renung tengok. Belum kito nok mati ni tak leh ko 300,000, 400,000 kito wak masjid? Kito kato 1,000 lah suti masjid. 1,000 suti masjid kito kato. Kalu 400,000 berarti 400 buoh masjid. Kito letok 1,000, 1,000, 1,000 bak, 1,000 kok, 1,000 kok, 1,000 kok. Kito kato suti masjid. Ha, kito jariahnyo. Ataupun sekoloh tadika, ataupun sekoloh tahfiz kito kato. Atau beli tanoh kubur upamonyo. Ha, tu habih 400,000 dale hidup kito ni. Selamo mano kito hidup di dunio Tuhe bui ni sebelum nok mati ni, habih 400,000. Ha, tu. Kito beraso lagu mano? Kito beraso มั่นใจ ko dok? Ha, kito beraso jiwo kito ni tene ko dok? Bilo kito ado kherak 400,000, Allahu Akbar. Beruntung ore tu, beruntung, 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 beruntung. Tak dok doh. Nok wak keno kereto 700-800 hok biaso jo baru. Kereto ธรรมดา tu. 700-800 tu kereto ธรรมดา jo. Kalu hok come, hok canggih sikik, bejuto lebih. Ha, tu. Kito beli buleh. Sedangke kereto ni kito nok pakai sementaro jo, hidup dunio jo. Nok gi situ, nok gi sini jo tu. Kemudahe sikik sangat jo. Lepah tu sebeta. Tengok kito beli sapa tanggo tu bezo. Hok nung kenderoe kito yang kekal abadi. Ha, buat selamo-lamo, nok royak tu. Tapi kito tak napok nok wi sapa 400,000. Ha, kito ko kayo kade-kade ko kupik pun ado. Setengoh-setengoh ore tu. Bilo kayo doh kupik. Saye, bakhil. Ha, nok milik, nok milik, nok milik. Nok milik jo. Kade setengoh ore tu pun kayo tak make. Dok minum air hangak, dok minum air sue tu. Ha, nok royak tu. Jadi jimak telajok hinggo sapa harto kito tak leh tulung kito di akherat esok. Tak leh tulung di akherat esok, nok royak. Allah, sayenyo bilo kito berado di alam barzakh. Bilo kito seda celek dale alam akherat, baru kito yakin 100%. Baru yakin 100%, Allah, kenyatoe satu persatu, satu persatu. Lepah so, Allah, sesa lah, sesa. Apo toh lagi sesa sano. Ha, nok wak gapo sesa sano, nok royak tu. Oh, dok ngepek dale kubur. Kalu aku bui pun tak dok luok mano. Oh, tanoh beratuh-ratuh rai, hasil dale sebule ni berapo ratuh ribu. Berapo ratuh ribu sebule-bule, nok royak. Ha, ni ore hok cedik dio mikir gitu. Ingak molek. Kalu kito nok sene lah. Kerano hok tepak kito nok gi ni nok gi dok lamo-lamo. Nok duduk selamo-lamo. Buke nok gi dok sebeta, nok gi dok selamo-lamo. Kiro molek lah. Ha, tu. Nah, bahke keno wi lebih lagi. Kito beli kereto sejuto lebih, keno wak masjid habih 2 juto, 3 juto. Allahu Akbar. Keramak ore tu, keramak, keramak. Ha, tu ore hok cedik sungguh, nok royak tu. Ha, ni bagi ore ado ni, ambo dok cerito ni. Ore tak dok, tak dok aroh lah, dio berzikir lah. Dio bertobak nge Tuhe, dio berzikir, dio baco Quran, dio belaja ilmu ugamo, selalu dio mengingati Allah Taala dale hidup dio. Ha, gitu jo ore sesok. Ore sesok lagu tu. Sebab tu Nabi dio cerito male Israk Mikraj tu, dio masuk tengok dale syurgo, dale nerako tu, hok tu doh. Gambare yang Allah Taala gamba kepado Nabi kito di male Israk dan Mikraj. Male Nabi naik ke langit tu. Ha, tu. Nabi tengok doh. Nabi royak sudoh doh. Dio gi tengok dale syurgo, ore miskin hok banyok sekali masuk syurgo. Ore susoh. Ha, ni nyato ibu-ibu, ayoh-ayoh, ingat molek. Kalu kito ore kayo nok masuk syurgo, ingat molek, buat lah wi banyok. Kerano tok luak. Bahke hari kito mati tu, Allah, duit banyok, duit banyok, duit tadok luak. Kito duk make wak hari ni gak make semuluk. Kito, bini kito, anok beranok kito nok habih apo kuk sehari? Denge pendapate kito sehari-sehari tu berapo puluh ribu masuk tu nok oyak. Allahu Akbar. Nok make lembu seko sehari tok habih lagi. Tapi kito tok make, kito tok belanjo dok jale tu. Hanyo sekada kito beraso milik, hok kito, hok kito. Sapa hari mati pun doh hok kito. Tapi hari mati tadok doh, hok demo doh. Ore usung kito tu, hok demo belako, tokleh wak gapo doh, tokleh wak gapo doh kito. Kalu tidok Nabi tok royak lah sadaqatin jariyah. Sedekoh jariyah ni lah ore pahalo hok nok turut kito bersamo dale kubo esok. Dale kubo esok, nyato, nyato, nyato. Ha, ni nok oyak tu kito nok wi tebuko mace mano. Nah, tu Nabi dio cerito tu. Nabi kato, aku gi jengok. Ittala'tu fil jannati. Aku gi jengok tengok di dale syurgo. Fara'aitu aktsara min ahliha. Mako aku tengok kebanyoke, aku napok kebanyoke ahlinyo, ahli syurgo tu, al-fuqara. Nabi kato, ore-ore miskin sajo. Ore sesok lah banyok sekali masuk syurgo. Ha ni ibu-ibu ingat molek. Ingat molek. Kerano ore sesok ni yo ore hino. Ore sesok ni yo ore khaba diri. Ado jugok sesok tok khaba diri pun ado, hok tu nyanyo lah. Ha, hok tu nge topek jual kakung, lebih topek jual kakung lagi. Nah, nge topek dunio ni lebih topek lagi nok oyak. Topek ni dio mewoh atah dunio. Walaupun yo keno azab di akhirat esok. Ni dok, kito duk atah dunio doh lah kito susoh. Lepah tu tok padu pulok kok semaye. Semaye baye tok padu pulok. Allah. Duo kali ทรมาน nok oyak tu. Duo kali kito susoh. Susoh dunio habih terik doh. Sesok habih sesok doh. Sesok habih lah, tadok doh. Boh mati esok, Allah, beheng nge nerako pulok. Tadok hari bahgio. Ha, ore kape ni dio mewoh atah dunio. Ike baung besa dio beli. Ude galoh besa-besa dio make. Ike apo ni? Ha, ike bawa hok maha-maha, ike maha dio beli, daging hok maha dio beli make. Mewoh dio hidup dunio. Bilo dio hidup di akhirat esok, dio keno baka nge api nerako. Tapi dio pernoh raso nikmat doh di dunio. Kito ni dok. Duk atah dunio ni susoh doh. Allah, nok buleh 100, 200 pagi ni gak wi, susoh lah. Duduk dale cut sehe yo susoh nok oyak tu. Tapi tok padu semaye baye. Tok padu semaye baye. Mati esok pulok, ha, ayat lah pulok masuk kubo. Masuk kubo tu ayat lah pulok. Allah, nyanyo lah, keno tapa di malaikat, keno gode, keno sekso nok oyak tu. Nah, keno palu semuo sekso-sekso dale kubo. Mulo dale kubo tu gak tadok suk lah. Di mahsyar sekso pulok. Akhir sekali dale nerako. Boh, apo lagi kito hidup dunio? Apo guno kito ado otok di hari ni kito tok mikir mendo tu? Ha, sebab ni nok oyak tu Nabi royak siap doh. Begitu jugo Nabi dio cerito dale apo, dale nerako. Nabi kito tengok dale nerako, Allah, ore tino lah banyok sekali nok oyak tu. Banyok ore tino. Ha, sebab tu hari ni, ore-ore tino ye seda hari ni nok oyak tu. Ibu-ibu, ayoh-ayoh di hari ni nok oyak. Deh, adik-adik kito, remajo kito, วัยรุ่น วัยรุ่น kito tino ni, deh. Ha, ingat molek lah kito. Khaba diri katik. Ha, khaba diri hari ni. Nabi royak tere-tere doh nok oyak tu. Nah, ittala'tu fin nar fara'aitu aktsara min ahliha an-nisa. Nabi kato, aku gi jengok tengok dale nerako tu, hai gamba kepado aku, iaitu kebanyoke ahli nerako, Nabi kato, ialah ore tino. Nabi dio jengok-jengok-jengok dale nerako tu, male dio tengok tu. Ketiko dio gi, Jibril bawok dio gi ke nerako tu, Nabi dio jengok tengok, Allah, ado semile keadae ore tino duk gatung-gatung, gatung-gatung, gatung-gatung dale nerako. Hok keno gatung tu semile gambare. Hok ning kaki naik langit. Hok ning kepalo naik langit. Hok ning kaki naik langit keno tambat nge, tambat apo ni, ikat nge tali. Hok tu cocoh kok punggung. Ha, besi panah daripado api nerako, tubik kok mulut. Hok tu cuwoh air panah kok mulut, tubik kok punggung. Allah, Nabi teriok menangih nok oyak tu. Nabi cerito hal tu kepado Saidina Ali denge Fatimoh anok dio ni, teriok beleh-beleh, menangih beleh-beleh. Ha ni Rasulullah nok oyak tu. Dio masih tergamba lagi di mato dio. Ha, ni Nabi nok oyak tu, dio cerito kepado anok-anok dio. Nah, denge Saidina Ali denge Fatimoh, mulo-mulo Nabi dio cerito ni. Ha, tu. Ha, sebab tu lah nok cerito kato, ini ayat yang Allah Taala duk cerito ore yang keja ke dunio, dan jugo perhiasan dunio. Wa zinataha, dan perhiasannyo, perhiasan dunio. Ha, jadi bendo-bendolah kekayoe dunio tu perhiase dio. Ha, oghe hok pakak-pakak, oghe hok ado tamneng tinggi-tinggi tok kaba nga tamneng dio. Duk gilo nga tamneng dio. Gilo-gilo, doh bui pakak sikik duk gilo nga tamneng. Allah. Nah, ingak molek, kito keno seda. Sebak tu Isle ni mengaja kito tawaduk. Tawaduk, lembuk yo kalu tengok. Allah tengok deh. Ha, sebak tu nok oyak tu. Nah, Isle ning takdok doh. Ha, kayolah, tamnenglah tinggi nok oyak. Keno tawaduk. Keno tawaduk, keno meghendoh dighi. Kho tinggi, kho kayo, kho ghendoh. Kho pakak tinggi, kho ghendoh. Kecek nga oghe takdok sombong lasung. Ha, hok Tuhe nok sekali tu. Allah, tulah panggil hambo Allah hok beghutung nok oyak, hiduk dunio nok oyak. Buke kato kho tinggi, kho ado pakak ni, kho teghuk, kho jijok oghe, kho wak nyanyo ko oghe, kho zoling ko oghe. Buke Isle, buke Isle. Itu buke sipak oghe Isle doh. Ha, tengok Rasulullah lah, tengok Rasulullah. Oghe nombo satu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala takdok doh. Nok caghi mano? Nok caghi mano nok oyak tu? Ha, Rasulullah berdakwah 13 tahun di Mekoh, 10 tahun di Madinoh. Ha, 23 tahunlah dio Nabi bawok ugamo ni. Ado dok Nabi baso-baso takabur? Takdok. Padahal dio oghe nok lawe tok leh Rasulullah. Beghapo kali peperange? 83 kali peperange semo. Nok oyak kato, 83 kali peperange Rasulullah kecik besa, jadi tok jadi nok oyak kato. Ado dok Rasulullah ado baso banggo? Bilo menenyo Isle, ado dok Rasulullah tepuk dado duk, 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 akulah kedebe, akulah ketuonyo? Takdok, takdok, takdok. Ha, makin mene, makin ghendoh. Makin ghenek, makin lembuk. Rasulullah nok oyak tu. Ha, bekecek. Ha tu nok oyak kato Rasulullah. Tu peghanga Isle nok oyak tu. Ha, sebak tu kito jange telupo kepado dasa Isle nok oyak tu. Sebak tu Isle ni ugamo come sekali takdok. Sebak tu kalu oghe Isle, kalu kecek takabur, kecek memaki, kecek bab tok nok kecek doh, ni buke sipak, buke sipak oghe Isle nok oyak tu. Kalu duk tengok sedagho oyak, buke sipak Isle nok oyak. Tok nyaghi. Jatuh gelebok, tawa hebe. Ha, ha ning ingak molek. Deh, oghe kito nok oyak tu ni Tuhe duk ghoyak, takdok doh. Ingaklah, ingak. Haghi ning ambo pun ingak gitulah. Ambo pun ingak, sentiaso ingak ambo pun. Satu haghi kito takdok sini. Takdok sini, takdok tepak kito duduk ni. Mu duk kapong gapo, takdok mu. Mu duk Nagho ko, duk Taning ko, duk Jalo ko, duk Bakok ko, duk Amerika ko, duk Australia ko. Nah, duk Mekoh ko, duk Madinoh ko, duk di mano sajo, negeghi Arab ko, negeghi mano ko. Satu haghi mu ake takdok di dunio. Ingak molek. Ning kito keno pege molek. Kito ake berpindoh. Kito ake berpindoh. Sini buke tepak kito. Buke tepak kekal abadi kito dok. Buke kesudohe kito dok. Ha, permuloe kito di haghi ni, kato tu yo. Satu haghi ambo ake takdok ni. Ambo hok duk kecek haghi ni takdok, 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 takdok. Ni, biiznillah, takdok, satu haghi takdok, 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 takdok. Tok leh kecek, takdok doh. Ambo ake berpindoh duduk di alam barzakh. Ni semo puok kito ni nok oyak. Toksoh duk agohlah sapo dio. Toksoh duk baso tenggoklah. Ingak molek, ingak molek. Hanyo jaso mung tulah mu ake tingga. Kalu mu wak molek, mako moleklah. Tapi kalu mu wak hudoh, mu wak tok come, mako tingga bendo tok come situlah. Allah Taala catak siak belako doh. Tok ghaik sikik habuk. Wala sepatoh mu kato, wala sikik mu buak sekalipun, ado dale penando Allah Taala siak doh. Tuhe ake balah di mahkamoh dio lagi ake date. Ingak molek. Sebak tu oghe jahak ingak molek, oghe jahak, oghe jahak ingak molek. Ha, ingak molek, ingak molek, oghe jahak ingak molek. Ha, Tuhe ake mengadili di mahkamoh dio lagi ake date. Semo tu kito keno bertanggungjawak belako. Ingak molek. Ha tulah ibu-ibu, ayoh-ayoh nok cerito kato, kito keno seda. 24 je kito keno seda di haghi ni. Kito keno kaba. Kato kito ni sapo dio? Kito daghipado mano, nok gi ke mano lagi ake date? Lo ni kito duk di mano? Pah tu kito nok gi ke mano pulok? Hok tepak kito nok gi tu gapo namo ado? Kito keno ingak molek. Tanoh. Ulak ake make mu satu haghi. Kamu bersamo denge kain kafe dan lung. Lie lahak nok oyak tu. Tiko tu mu ake hacu lebo bilo cing bilo mu berado di alam barzakh. Tapi bila tidak ada ganjaran, tidak ada pahala, tidak ada amalan yang soleh, mu akan susahlah, susahlah ketika tu mu duduk di alam arwah. Susahlah, susah habis-habis susah. Mu akan tepik dan mu akan berjerit. Mu ake mitok tulong, tapi takdok soghe pun yang nok tulong mu. Oh yo, selain daghipado amale mu yo. Kalu mu tingga amale baik, mako dio tulonglah mu. Kalu takdok amale baik, mako dio tok tulong mu. Mu duk situ sapa ke haghi kiamak esok. Sapa ke tiuk sangkalo, bakik daghipado kubo ke mahsyar pulok. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh ingak moleklah. Ambo selalu mengingati bendo ni. Takdok doh. Kerano bendo nilah mematohke jiwo jahak kito. Nafsu jahak kito hok ni doh. Kalu bahaso tenggok, bahaso gapo, ingak molek. Allahu Akbar. Tengok Tuhe duk royak dale ayak Qure. Usul asal kejadie kito ni. Neh, usul asal kejadie kito ni Tuhe duk royak, Allah. Mace-mace nok oyak tu. Deh, usul asal kejadie kito. Dale Qure Tuhe royak banyok. Dale suroh Toha, deh, ayak ye ke-55 Tuhe duk royak asal usul kejadie kito. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Tu dale suroh Toha ayak 55. منها خلقناكم, daripadanya, daripado tanoh aku jadikan kamu. Tuhe kato, aku wak mu denge tanoh. وفيها نعيدكم, dan di dale tanoh jugo aku kembalikan kamu. Aku wak kelik kamu, aku ake kambuh mu dale tanoh jugo. ومنها نخرجكم تارة أخرى. Dan daripado tanoh tu jugo aku wak tubik mung kali ye lain pulo. Yakni bakik daripado kubur, dale tanoh tulah nok bakik dari Pade Mahsyar esok. Ha ni kito ni asal tanoh. Asal tanoh, kelik tanoh, tubik dale tanoh pulo. Tu Nabi duk royak siak doh. Takdok sapo dio lebih. Takdok Tuhe wak denge permato, takdok setare habuk. Kato, oh, tok kemene situlah Tuhe wak denge mato zamrud. Tok nebe di nu wak nge mato delimo. Takdok, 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 takdok. Takdok, takdok. Ha ni Tuhe duk royak doh. Allahu Akbar. Deh. Tuhe royak banyok dale suroh An-Nahli, dale suroh Ghafir, Tuhe royak, والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Tuhe kato, aku wak tubik mung daripado peruk-peruk mek mung dulu ni. Maso mek mung beranok ke mung dulu tu. Tuhe kato, لا تعلمون شيئا. Mung tok tahu gapo sekaro. Mung tok leh kecek, tok tahu gapo sekaro. Mung budok meroh, kiyak, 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 kiyak. Tahu kiyak jo. Tuhe royak doh. Ha, وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Tuhe kato, dan kami jadikan kamu saat itu. Ha, Tuhe jadi kepado kito ni السمع, ake pendengare. Lamo Tuhe wi jadi dengar telingo kito. والأبصار, lamo-lamo Tuhe buko mato kito wi napok. والأفئدة, dan jugo Tuhe wi hati otok kito. لعلكم تشكرون, mudoh-mudohe kamu tu bersyukur kepado Allah Taala. Ni Tuhe duk royak, hok Tuhe kejadie kito nok oyak tu. Ha, ni takdok gapo kito. Ha, tu sebak tulah nok oyak tu deh. Ore ngaji tasawuf, ore ngaji ilmu tasawuf, dio selalu ingak kepado Allah Taala. Dio selalu menangih denge Allah Taala. Dio selalu sedar diri dio. Ke mano dio duduk, di mano dio duduk dan ke mano dio ake pergi. Dan usul asal dio daripado mano? Allah, tule belule dio ni daripado mano? Nok oyak, takdok keno tenggok, takdok keno tenggok doh. Nok oyak tu takdok, takdok. Tuhe wi pinje jo. Hiduk dunio ni Tuhe wi pinje jo. Ibarak kato gitulah. Ha, bilo mung mati, gere tanoh mung tu namo ore lain pulo. Hok hari ni namo mung tu. Tanoh pitu, tanoh pitu, tanoh apo sermo tu, nok oyak tu. Namo mung belako. Tapi bilo hari mung mati, lepah pado tu tok berapo bule, ore ake salinlah tanoh namo mung tu. Tuhe wi pinje jo. Sebak tulah pinjame Tuhe ni kito keno guno wi keno denge keadae, denge ilmu ugamo, denge, apo ni, denge redho Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalie. Kito bukokan fikire kito di male ni supayo kito insaf, supayo kito muhasabahkan diri kito, supayo kito patuh denge ajare Isle, denge apo ye kito dengar, apo ye kito belajar di male ni. Itulah nok oyak tu. Buke kato demo tu, ambo sendiri nok oyak. Ambo sendiri mace tulah. Ha, ni nok oyak tu. Sebak selalu ambo sebuk bendo-bendo lagu ni supayo nok menyedarkan diri kito. Kalu duk baso ego, duk baso tenggok, duk baso gedebe, habih, habih, habih. Takdok, takdok. Takdok. Kito hari ni lembuk, lembuk lebih lembuk, lembuk ke lembuk, lembuk ke lembuk, nok oyak tu. Rendoh ke rendoh, rendoh ke rendoh. Ha, ni nok oyak. Ingak moleklah. Pado kito mikir dulu yo. Dulu tekoh kito mudo ni gak cakak handalah nok oyak tu, gedebe. Loni, Allah, mato kelabu takdok doh. Duk batuk ke, habih doh kekuate mu. Habih doh, mu nok masuk lube kubur doh. Ha tu. Apo hok mu duk wak dulu, Tuhe royak doh. Ha tu, وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Ake gugur dan tok sepakatlah apo hok mu wak di maso dulu. Kalu tok keno denge landase Isle, tok keno denge caro-caro Isle, ajare Isle, nok oyak. Takdok, takdok pakai gapo, nok oyak. وحبط ما صنعوا. Ha ni Tuhe duk cerito, ibu-ibu ayoh-ayoh. Ha, sebak tulah kito keno banyok muhasabah diri kito. Habih situ kito mari tengoklah.